Вечер 24 января. Пост ДПС Нальчика. На кадрах видно, как четверо молодых парней с ножами в руках нападают на двух сотрудников ДПС, нёсших дежурство. Полицейские открыли огонь по нападавшим из табельного оружия. Двух ликвидировали на месте. Ещё двух ранили. Их доставили в больницу, где они скончались. Один из сотрудников полиции получил несколько ножевых ранений. Нападавшими оказались жители Ингушетии. Трое парней — коренные жители селения Сагопши, ещё один — Малгобека. Здесь собрались как родители, так и родственники убитых парней. Цель сегодняшней встречи одна — постараться разобраться в этой трагедии, которая потрясла всех без исключения, особенно отца 18-летнего Амира Юсупа Эсмурзиева. Ер воккха волн дер аз. Се тӀехьа цамогаш хуле, ер дезал дӀатехдаргда миу, шоай нихе дӀавахта, вахта из первый классни, цхьа массане а ву юрт мел волча. Цхьайтта сох яхкай цо, из школе яхка волу, ишколе ухача хана, ишколе венначул тӀехьагӀа, сразу хьами ай суц аравагӀа мара, бохли, ма, по юккъан яхта. Ши мишахь вагӀа, хьона цо мянда, мала ву. Иштта оаларгда, укхун кӀаьнк а девзача юкъанга бийр, цхьан хӀула ваха, дегабуам беча, цхьан дӀабохча хьамбаташ дукхой. Дацан друзьяш хьийжа йоах со цхьа, друзьяш боацача цхьа замкнутый саг валарна, цхьана даькъе талал тар ву. Геттара хьарам долаш, хоза хьарам бераш да, деррига дикача цӀен тӀа долаш бераш, цун хьасол долаш. ТӀаккха хьан. Я последний момент, я хьан бераш кац а хаьхта, цун мнени дӀаваца, вал безам бола саг я. Иштта наклонность ший тема ва динена дог, абсолютно. Динена дог и цахьан дац, даже вастин дег, улмеки план иши. Эцигел машини интернет асвя. Цац план жери, шо интернет ши, миша хьийжа, а лагга следить деш вол, я. Кордо, так хам дац. Бусул дин, я, тач аз междиги сейц марке, никогда соиги вас, междиги хам вас. Эн тха дезалхочунна а сам хьокх деза однозначно. Къам бий хьа дезал. Хьажал, цу дезала утроить де деза внимание. Хац цо, удесятерить де деза ала деза, мишта ала деза цо. Лорабелахь дезал, хьажалахь цар, бисачарга хьажалахь. Дийнахьа бийсан тӀера бӀарг ма баккхалахь царна. Ай хьа ма яхий а, Дала хьакъ хила, сакъ луш хӀама доацаш, цӀена дезалхочун нийсденна хӀама да ер яха. Укхун кӀаьнкаш спокойно мара гаьна да хаза тохаш. Шоай школе цхьана баьгӀа, балха, цӀа вийча, сарахь кӀезига цига арабаьле, наӀарга латташ хулар дукха ца деза. Цхьанне, цхьа лицо хам хул дика заинтересован. Сайна могар хьадийгӀаш дал, ма гӀолаш юкъе, къам иштта дӀадуди. Къамаца гӀалаш, йижийла ма дувла. УстагӀий санна, хьалвац, сайна могаш лайфа, дайхар лаьтта. Цаца тӀо уху алаш лайфа, уж интернет, ири чӀоагӀа. Зум хетт сона хьан, бакъ хетт сона, хьам хьан аьлча. Чича дукха хьаба, хьалвац цар шай кегийра. Из дийца, хӀаьта дийна, цаца хьаман да, эрна. Дийхьо аьле хетт, ну, къинойн вуциш ми, хьалвар да, ву, алвар да, ву. Дукха хӀама да, ма дувла, иммар хьам тӀакхаьча. Ещё один участник трагедии — Мансур Боков, студент первого курса медицинского факультета, учился в Ингушетии. Как он оказался в Кабардино-Балкарии, остаётся вопросом и для его родного отца. Утрен адда хӀама, аз хӀама адда ян хет худ мачат, он дал вах вола. Бусараш дал бох болпа, лор болпа, муш хӀама. Вай дувцар фуд, как они туда, с хьунчул дика, хьа, вузг мачу сага, вузг ви. Хьунчул дика. Из да вай дувцар, как такое могло произойти? Мишта, цхьанихи бяга пуш, янки цхьан лина пуш. Так что-то побудило же цик. Хьану бамба табисик, хал. Жалбахтар уз вагаш, цхьана лил хукун. Неокрепшие умы, манипуляция сознаниями или полное помутнение разума. Возникает слишком много вопросов, на которых почти нет ответов. Почему именно пост ДПС Нальчика? Почему напали с ножами? И вовсе, как они там оказались? Ведь к этой местности они не имели никакого отношения, поскольку даже учились у себя на родине. Тахан вербовать дер со ва, со ва вербовать дер. Моя задача хьо циг вахийта. Хьо обычно дӀамсаг ва. ТӀаккха дӀахьажал Ӏаьдал, дӀахьал дабараш, дӀахьал дуаш да ахча. Да, нефть качать ю вай, дошув золоте дахдеш дар вай. Несправедливость да ер, гой хьона, несправедливость вожар, гой хьона. Яраж йоацараш несправедливость придумывать еш. Хьал иштта да, кхадар да дий хьона. Потихоньку Ӏаьдалга ненависть вырабатывать ду аз хьона. Хьанял чу дий хьона, хахка арих экхужу, маса десиг, оал аз хьога, хьажал. Хьал нийса ахча зарплата яккха дац хьона. Хьал иштта ду хьона ер, хьал иштта дини дер яхаш. Негативно настраивать ву аз хьо окружающей ситуации всей. Страна е, дӀадар дер, кхадар дер, паччахьаш бувц аз хьо, кхадар дувц аз хьо дий хьона. Потихоньку хьо аз настраивать ву. То, что ребят могли просто подставить, здесь тоже допускают, поскольку в зоне риска было и остается подрастающее поколение, поэтому каждый шаг детей должен контролироваться родителями. ХӀанз вай дувцаш дола къамаьл, вай вӀашагӀкхетар фуд, уж-м юха дийна лургбац, юхе бисараш лорабе гӀертар да. Фу хиннад, мишта хиннад, хьажа-хьажа, хьехамаш деча хана, цу тӀа акцент еш хьал, е моттиг вай лораяь яларе, где-то мы упустили, Амархан яхаш тайпара, где-то ты его упустил. Не из-за того, что там привязан к тебе ходил, просто кто-то воспользовался и залез ему, понимаешь? Куда-то в душу залез. Уж тӀавихьалас. Не, кхы чам тесса вига вац из Нальчике. Ше дӀаводаш латташ гуш ва из. Цу машина из тӀехьашка хьатӀабоагӀача хана цунна хьа дезам дезац цар преднамеренно даьд аьлча. Хьагуш дӀаболхаш ба уж. ТӀаккха машина тӀехьашка хьаарабоалача, цу машина дӀатӀехьашка баьлча дий, уж бӀаргагуча дӀабаьнна 5 секунд, 10 секунд яц. Цу хана царна цхьанне духьале а, из юхадеха бахаб ало ха яц цу тӀехьашка, прям хьатӀабоагӀаш гуш ба уж цу тӀа. Цудухьа из, и важалуш бахачун тара да, но хӀаьта тахка ца даьнначул тӀехьагӀа дий, цу тӀа именно из иштта ад дац вай. Провести оперативные профилактические мероприятия, установить и задержать лиц, которые могли подтолкнуть жителей республики к совершению нападения на экипаж ДПС в Нальчике. Такое поручение глава региона дал несколько дней назад в ходе непланового заседания АТК и призвал Совет тейпов, религиозных деятелей районов, сёл и других общественных организаций присоединиться к детальному разбору этого инцидента и оказать правоохранительным органам содействие в расследовании, чем сейчас и занимаются представители компетентных органов. Все обстоятельства сейчас устанавливает следствие. Зелимхан Калоев, Майрбек Мержоев, Новости 24.